राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपने मौनी अमावस री कथा हुणाऊं। अर आप इण अमावस रो व्रत करो, जणो आ बात जरूर हुणजो, अर हमें मैं आ बात हरू करूं। एक नगरी रे माय एक राजा रेवता। राजा रेवता तो राजा रे कारोबार सही हालतो हेंग, राजपाट हेंग, राजा रे कोई बात री कमी नी ही। अर राजा री राणी ही, तो राजा री राणी पूरी धर्मी ही, आपरे नेम धर्म हूँ हालती अर कोई वार बरतोलिया नी छोड़ती। एक राजा रे हवेली रे हामा हामी एक हेठ रो घर हो। तो वा हेठ री हेठाणी ही, तो वा ई आपरे वार बरतोलिया करती न मिंदर जाती न वा हेती राजा रे राणी रे सहेली। वे दोई सहेलियों ही जको आपरे मिंदर जाती तो न वार बरतोलिया करती तो न दोई हाथे हाथे बेवती। तो यो करतो करतो एक दिन कई हियो के राणी ने हेठ रे घरे रोवण री आवाज आई। तो राणी कई के झरोके मूं देखियो। देखियो तो वा हेठाणी रोवे आंचे आंचे। जणो राणी राजा ने बूझियो के आज हेठ रे घरे आ हेठाणी रोवे क्यों? जणो कह्यो, राणी, इने के हेठाणी रे बेटो चलगो, जणो के आ हेठाणी रोवे। अर ने बा राणी राजा ने केवे तो के हमें इती क्यों रोवे, के ई हेठाणी रे केणो दुख है के क्यों रोवे इती? जणो राजा कह्यो के दुख केड़ो हेवे, राणी, थने ठा नी है। थे दुख देखियो कोनी, अर आ दुख रे मारी रोवे। जणो कह्यो राणी राजा ने के दुख केड़ो हेवे राजा? तो वा राणी हमजे ही कोनी। राजा हमजा हमजा न काया हिया, राणी तो हमजे ही कोनी। राणी, केवे के थू दुख देखियो कोनी राणी, दुख केड़ो हेवे। इने बेटे रे मरने रो दुख है, जणो आ हेठाणी रोवे। तो केवे, दुख हेवे केड़ो? जणो राजा रीह खान बोलिया के थारे कंवर ने जा थू मार दे, अने पछे थने ठा पड़ी के दुख केड़ो हेवे। इयो केन राजा तो रीह खान घर बार निकल गा। अर ने हेठाणी कांई करियो, वा राजा री बात हुण न आपरे कंवर ने ऊंची लेन गी डागळा माथे, हवेली रे ऊपर। ऊपर जा परी न ऊपर हूँ है जको राणी आपरे कंवर ने धक्को दियो। धक्को दियो के एकदम कंवर तो कठई खरोंच नी आई, क्योंके उने तो अमावस माता रिक्षा करी। अर जड़े राजा पाछा घिरिया के हाचाणी कंवर ने नीचो पटक दियो के वो राजा आवे पाछो घिरियो ने वो कंवर तो राजा रे हामी ज आवे बेहतो बेहतो। राजा मन में विचार करियो, थारी माँ जड़ू, के कंवर कठी खरोंच नी आई। वा राजा लेन पाछा महल में गया। महल में गया न भळे वा राणी बूझे के राजा, दुख केड़ो हेवे? तो राणी ने राजा हमजा हमजा न काया हेगा, राणी हमजे ही नी। राणी तो तोई केवे के दुख केड़ो हेवे। जणो राजा कह्यो के मूं हमें आज जाऊं बाहर में एकलो, जको मैं जीत न नी आऊं नी, मने कोई मार दे नी, जणो थने ठा पड़ी के दुख केड़ो हेवे। वा सा, राजा रीह खान एकला ही उण बाहर में गया, अर ने राणी ने कठई परवा ही कोनी। वा राणी तो आपरे धर्म ध्यान करे न दान पुण्य करे न आपरे मस्त हूँ रेवे। यो करता करता सा राजा तो युद्ध जीत न पाछा आगा, राजा रे की नी बिगड़ियो। पाछा घर आया न तो ही राणी रे तो वा ईज बात। राणी केवे, राजा, के दुख केड़ो हेवे, मने बताओ, दुख हेवे केड़ो? जणो राजा कह्यो के ओ दुख केड़ो हेवे जको हमें मूं थने बताऊं के गंगा जी जावां, जको मूं गंगा में डुबकी मार ने मर जाऊं, जणो थने ठा पड़ी के दुख केड़ो हेवे। वासा राजा यो हमज परा ने आपरे रोणी ने कह्यो के हमें तैयारी करके आपे गंगा जी जावां। वासा रोणी हमजगी न राजा न रोणी दोई जणा निकलिया आपरे यात्रा माते गंगा जी। गंगा जी निकलिया जण मारग में रथ में बहतो बहतो एक नदी आई। एक नदी आई जणो राजा कह्यो के रोणी, अटे देख, आ नदी आई है एड़ी हकरी, अन आपे अटे हा मार लो। थोड़ी जेज आपे इन पीपळ गेरी सियो है न अटे हा मार लो, अन पसे पासा रवाने एवा। वासा राजा न रोणी दोई नीचे उतरिया, नीचे उतर परा ने एक पीपळ गेरो ऊबो हो, उन गुंड में बेगा। महादेव जी ने पार्वता जी दोई पर्वत माते देखता। तो महादेव जी पार्वता ने कई कहता के पार्वता देखो, एक रोणी है, जको उनमें कदेई दुख नी पड़ियो न वा सुख ही सुख देखे। ने हालो के थोने वा एक हुकी रोणी बताऊं। तो के हालो। तो के एक बात मारी मानो। के हाँ। के मैं तो बनूला बकरो, अर थे बनोला बकरी। बकरा बकरी रो रूप धारण कर ने आपे उन नदी रे किनारे हालो। वासा महादेव जी ने पार्वता दोई जणा बकरा बकरी रो रूप धारण कर अन उन नदी रे किनारे आया। नदी रे किनारे आन उठे वो आपरे लीलो घा सरने ढूका। राजा रोणी उठे बैठा पीपळ हेटे देखे, बकरो न बकरी दोई आपरे वो हरो हरो घा खावे। जणे राजा कह्यो के मूं जाऊं के नदी में हूं पाणी लेन आऊं, जको पाणी पी लो अन पछे पाछा रवाना हेवा। तो राजा तो वो गया परा पाणी लेवने, अर ने महादेव जी ने पार्वतो वे बकरा बकरी बणियोड़ा दोई बातों करण ढूका। महादेव जी बोलिया, रोणी देखो के आ है सुकी रोणी। जणा पार्वता जी कह्यो के महादेव जी, आ रोणी हुक ही हुक देखे, इनमें दुख क्यों नी पड़े? जणो महादेव जी बोलिया, पार्वता, मारी बात ध्यान हूं हुणजो के लारले जलम रे मांय आ रोणी अमावस रा ही अमावस रा बरत करिया, जको इने अमावस माता तूटोड़ी है। जको इण रोणी में अमावस माता दुख नी पड़न दे, आ हुक ही हुक देखे। अर हमें राजा घणी जावे है कि गंगा जी जावां, डबकी मार दे, मोयन मूं मारूं जणा रोणी ने ठा पाड़ी। पण अमावस माता इनी रिक्षा करे, इनमें दुख नी पड़न दे। के वा रोणी बैठी बैठी राजा री रोणी हेंग हुण लियो। के अरे, ए बकरा बकरी रो रूप है, ने बात करे मिनकों रे रूप रे माय। आ बात किकर करी? हेंग रोणी ने ठा पड़गो के हाँ, आ बात मारीज करी। जड़े न राजा पाणी लेन आया। राजा पाणी लेन आया, जण पाणी पीन रोणी कह्यो के राजा, हालो रथ में बो, मूं थाने एक बात बताऊं। रथ में बैठा ने एकदम रोणी हेंग राजा ने वा पूरी बात बताई। पूरी बात बताई, जण राजा कह्यो के हालो पाछा घरे। जण राजा ने रोणी दोई घरे आया। घरे आन पूरा नगरी में हेलो मरायो। हेंग नगरी पूरी भेळी कर अन राजा कई कह्यो के भाई, सब जणा अमावस रो बरत करजो। के मैं अमावस रो बरत करूं, अन थे ई पूरी नगरी अमावस रो बरत करजो। जणो हेंग जणा अमावस रो बरत करण ढूका, अर राजा ई बरत करण ढूका। तो उण राजा री रोणी ने तूटा जैड़ा सकळ ने तूटजो, अन रूटा जैड़ा किनई मती रूटजो। तो सा आ मारी अमावस री बात पूरी हुई। तो आप ये अमावस री बरत करो जणो आ बात जरूर हुणजो। और आप कोई पहली बार मारो वीडियो देखता हो तो मारे चैनल में जुड़जो, घंटी आळो बटन दबाईजो और धन्यवाद।